Ḷōṃaro rej lukkuun likin mej ro, baḷ in mej ro im peto. Peto, peto, peto im ḷak kōtaan mej ro im jeḷā wōj. Erro kōpooj wa eo waer. Erro jān kōmjān wa. Rej ba ñan lio. Ba, lale kwaar order im ejjeḷọk pej ṇa ilo jet. Kanne wōt lowaan wa ṇe kōn pej. Ak kijoñ ro, ro tulọk. Ro tulọk im ḷeo juon ej kōmjān wa riñaḷọk, a ḷeo juon ej kōmjān wa riñaḷọk. Bwe ḷeo juon ej etal im ḷak likin aor im men ijekaṇ, kab in aor. Ijin eo kōmjān wa, ej tok im jān wa tok ijin tok. A ḷeo juon eo kōmjān wa riñaḷọk im ḷak ijekaṇ ijin. Bwe lale allōñ im allōñ im erro tulọk kōmjān wa. Eo ejjab to. Ak erro rej tok ṇa ilo jet. Erro rej tok ṇa ilo jet. Erro rej tok ṇa ilo jet. Pej ko, pej ko rej peto ḷọk. Peto ḷọk, peto ḷọk, peto ḷọk. Āinwōt āinwōt ro rej ri. Āinwōt pej eo ṃoktata. Ej ba ḷañ ko ḷañ ijjaren in. Ej ba ejjab wōr ta men bajjek. Totoñoul ijjaren in. Kōḷḷā totoñoul. Ba pej ke ejjeḷọk jabdewōt men ijo ṇa juon ej pej. A pej eḷap ej kōṇaan baj ña ij pej. Ke ña ij pej ilo ilikan. Ui, ro rej jipañ bajjek im lale. Lale bajjek im ba, bōk wāween. Kab kọñṇae ṃaan in wa ṇe. Jeban jerak kōn wūj ḷaṃ jein. A jej anōk bwe bōlen pej in ebar or ṃōttan. Anōk ṃōk pej ṇe ijeṇe rej petok jān eṇ. Eṃōj rej bwilọk koṃ aṃ kọñṇae ṃaan im ḷak tok jekne. Pilim karata kōjāne wa pilim peto. Pilim raan ej jijet jatōb ba ṃaddik. Eo, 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 eo mej ro. Pijin ñāāt im ñāāt ṇe ṇe. Ej ba lale juon pej ej peto kōjān wa. Ej ba kotak eo lale pej eo. Lale pijin ioḷọk iṃaan ioḷọk juon wa. Ej jab. Bōk juon jiper ṇe. Pilim karata kōjāne wa pilim peto. Eo raan ej jijet jatōb ba ṃaddik. Eo, eo, eo mej ro. Pijin ñāāt im ñāāt ṇe ṇe, o pijin eo ej ilọk. Pilim karata kōjāne wa pilim peto, eo, eo raan ej jijet jatōb ba ṃaddik. Eo, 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 eo mej ro. Pijin ñāāt im ñāāt ṇe ṇe, pijin allōñ eo ej ilọk. Ej kāālḷọk pej ba lio, ba lio ej petok ṃōk abōk ro ri lo tutu ṇe pej. Ñan kijoñ ro rej ekāājet nōṃan piin ña eo ej itok. Rej jañin lo ej wawa rej piin ña eo im anōk kiiō. Etal, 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 lio ejjab ba wōt a luj, ej luj ḷọk wa kōjān wa. Rej bōran im jipen jotok ṇa ilo kōn wawa ke aṃ. Añō ṇe me etal im jako. Ak kijoñ ro raar tulọk, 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 ṃōḷọk waḷọk ilikan. Ro jaitan kōjjo wōr jān likierro bwe rej wōr ṇa likierro, ro tōllọk. Ak wanleta wōr, aḷḷe bwe ke ejjab armej ioon waḷọk. Ej bajjek. Lale ṃōk ewōr ke, eoḷe eperan ak lio ear jab order im. Kanne lowaan wa ṇe, bōlen ear order im ejjeḷọk pej ṇa ilo jet. Ak eḷaññe ear ejjeḷọk pej ṇa ilo jet, bōlen wa eṃōj aer kōn bōk. Ṇa kōj ka. Ba ewōr. Ro item tōpar tok wa eo. Tōpar tok, tōpar tok, tōpar tok, tōpar tok, tōpar tok, ṇa ilikin mej ro, ro er ko aṃ kōjpañ ṇa ilikin. Ak ro item ḷōmṇak. Kōjro ṃōk kate ṃōk jekdọọn ṃōk juon me. Kōṃṃane juon annañin bao. Jekdọọn ṃōk, kōṃṃane. Jek annañin bao, ṃōk, kōl, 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 ṃōk. Meḷeḷe ḷọk wōt, ba, "Jidik!" Ebwiil men eṇ. Me, me, me. O, ej ba kijen me. Bwiil me. Aolep kanne ḷọk lemān kōn me, kanne, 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 kanne. Eṃṃan. Ej ba eṃṃan. Me. Ekwe, bwiil eṇ men eṇ. Illu tok ḷọk. Ṃwiin eo ilo aṃ ilo tōl, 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 tōl. Eḷọk ṇe raan, eḷọk ṇe raan, eḷọk ṇe raan. Eo, kwōle bao. Eo, ilōñ. Eo, ta kwōj ṃōñā. Ik. Ekōṇaan ṃōñā ik bao eṇ. Eo, eo, kōttar. Kōttar bwe ña ij jalen. Bōjrak jān kijem wōt. Ak ukjil in eṇ eban bwil in ej jera. Ej jera in ej jera tōl, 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 ṃōḷọk. Ṇo ko mour in ej rooj. Āinwōt an armej eṃōj. Eṃōj. Ai, bao eo ej jidik. Eo, ij bōk eṇ bwe ij tok ṃōñā ko kijen bao. Ij bōk eṇ ilo ad rej jibwilōñ, ej tok ṇa ilo an wa. Ej tok ṇa ilo an wa, ej bōk ilo bao. Rej ba eo ej ilo bao eo irooj. Āinwōt ke ta ba eo ṇe, ke ta ḷōmṇak ke eo kwōj ilo ilo. Tōl, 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 ṃōḷọk eo an wa, wa in ro. Iri, ke, ḷōmṇak ṇe, ij ḷọk bwe, tōl, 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 kab tōl kijen. Ekwe, juon ḷọk kijen. Ej juon ḷọk, ej juon ḷọk, ej juon ḷọk. Kijen kaṇe, kijen jeṇe ṃōñā. Iri. Ejjej, ej nañin kar, ij kōṇaan ṃōñā. Kwōnaaj kōm aje ak kijen jeṇe ṃōñā. Ekwe eo, ilo ad. Ilo ḷọk, ilo ḷọk, ilo ḷọk, ṃōttan eo ejjej. Aba, ij ilo, ilo. Kōm aje ilo ḷọk, ilo ḷọk. Ilo bao eo ṃōḷọk. Ij kōṇaan eḷap wōt ko ak eṃōj aer kōpeḷḷọk. Unin tō iṃaan ak jaro rej jelōt jijet in wa. Jokut ba ej laḷtak Irooj. Ej laḷtak Irooj ilo ba, ri. Aḷ bar bōk eṇ ej lio ilo wa, men eḷap ṃōk. A, bōk tok lale, a, ejjab bao men ṇe. A, men ṇe, juon ṇe men in raar kōṃanṃan e. Im ba, bōlen an jipen maroñ ke ḷọk ak ejjab bao men ṇe. Aer, bao men in ej bōk lemḷọk kar kaelōñḷọk, kaelōñḷọk, kaelōñḷọk. Ribin, eo kōjak Irooj eo mejān ioon wāween. Ribin aṃ.